Dinak lang tultuladen, nagadalak ti P6. P6, P6. Ana kayat mo? Agadal ka met, P7. Sus, P6. Ana ba sumaruno diay P6? Di ba P7? Muttaleng ka. Basa-basa ka, di mammaw. Ana ti kayat mo saoen, Manong? Ay, sumaruno diay P7, P8, P9, P10. Pitpiteng ka lang ngaruden ta, sika ti mulak ditan. Ulitem man ibagam. Kayat mo nga mulaak ta ngiwat mo, sakto-sakto no nalawa ta ngiwat mo. Kasya atoy sangapulo nga bukel. Ay na. Dipay dakam agtudtudo. Makadungan tanuma. Ang ayos man mga pinapagay. Kata ko magtubo, ah. Daman bagalaan din natin ngayon. Ayan. Okay. Tubo kayo. Nice. Tama, tubo, ah. Alright. Okay. Ipagkatang tinutulay. Ay, agmulmula man nateng, di lang man mauma, panay lang nateng ti masida toy balay. Ay, Manong, ana man kukuaemon? Makitkitam lang nga agmulmulaak ti natengen. Apay, madi ka mauma, Manong? Siak maumaakon. No mauma ka ti natengen, agawid ka la diay Bagiawen. Pagawidennak diay Bagiaw, Manong, ket adu pay nateng diay. Muttaleng ka met lang na. Ukis ti sabam, madinak muttalengan. Adu tammaw. Ana met ti apo, Manong, ka madi ka met gamin nagadal ti DA. Ana koma, at least, ammok agmula. Okay. Dinak lang tultuladen, nagadalak ti P6. P6, P6. Ana kayat mo? Agadal ka met, P7. Sus. P6, P6 ti bagbagak, Manong. Muttaleng ka talaga, Manong, na. Kuan, P6. Ana ba sumaruno diay P6? Di ba P7? Muttaleng ka. Basa-basa ka, di mammaw. Ana ti kayat mo saoen, Manong? Ay, sumaruno diay P7, P8, P9, P10. Pitpiteng ka lang ngaruden ta, sika ti mulak ditan. Ulitem man ibagam. Kayat mo nga mulaak ta ngiwat mo, sakto-sakto no nalawa ta ngiwat mo. Kasya atoy sangapulo nga bukel. Apay, nagkaro ka metten, Manong? Atoy man ngiwat ko ti nakitamon. Piga laki diti kastoyen, aya. Awan pay kadua nga aglaba. Adiay maysa met, mula nga mula. Tapos ay maysa, nakaturog pay lang, aldawen. Kasano nga madi mapansin ta ngiwat mo? Sao ka nga sao. Ti la inya-inya rummuar ta ngiwat mo. No agsasaoak, adda met lang ti maibagam. Tapos no madiak agsao, adda latta ti maibagam. Saan ba ako lulugar, a Andres? Saba nateng ubingen? Ulitem man ibagam. Ang di daydayaw mo. Staplerek ta rupam ket. Ay na, adda ditoy lang gayam dagitoy nga dua nga barmarites. Joke lang met, Manong. Oy, sikay nga dua, adda ditoy kay lang gayam. No tinulungan dak koma nga naglaba, di nalpasak koman. Ni Manong a Manang, mulmula lang ti ubranan. Siak man ti nakitamon, ket sika ngay, ata lang ngiwat mo ti ub-ubraem. Bagpay siak ta agmulmulaak, adda masida tayo. Ket sika ngay, takder, ngiwat, takder, ngiwat, tugaw, turog, sus. Agpinnatudo kayo pay lang, nagkabsatan yo nga talaga. Sika met, tulungannak agsalapay ditoyen. Sige, Manang. Ata, takder latta gamin ti kukuaenna, aldawen, agriing, kasta pay ta sumao. Ngiwat nanto la ti ubraenna nga, awan maitulong balay nga. Pagsiaatam, ta aramidek kaniada, dati makanda. Dillawenda pay laeng. Apay, gamin, madim pay lang riingen ni kabsat mo, Manang. Ana orasen, adda diay pay lang agil-ilad. Makasao ka, agpada kay lang a dua. Aldawen. Adda diay pay lang nakailad. Awan met lang maubranan. Sumasao ka pay lang dita, dim la ta isalapay dagita. Di nalpasen. Kaysa sumasao ka. Dapat ni Emma met lang a Manang. Agpinnatudo kayo pay lang a dua. Ana, siak man naginnaw damdaman? Kala ngay ngarud, ka nakaturog pay ngarud diay maysa. Siak pay ti baonem nga mapan mangriing. Agapa kami manen diay a Manang. Isu met paglainganyo, agapa. Suna gamin Manang, suna nag-start. Tapos patulam met. Kuna ngarud Manang, ket talaga kasta. Awan laki agpaabak kaniayon. Kuna ngarud Manang, ket talaga kasta ba? Ayusem met ata salapay mo. Atoy ni Manang, dakkel atoy ni, ilipat ta. Kabilmo la ditoyen, bangiran. Ay na, sabali talaga ti babae. Nangiwat nga talaga. Sabali basa gamin, pati ngiwat da. Agsampay da laeng, ket adu pay sao da. Laki dagitoy nga tao naya. Makauma ti ngiwat dagitoy nga tattao. Adu pay labaam diay, Manang? Ket adu pay a, dagidiay bado diay kaanakam. Yapuram ngarud a Manang, ta adda man ti isalapay tan. Ana, salapay latta ti kuaemon. Tulungannak nga ta nga aglaba. Apay naglaba ka gayam? Siguro, nangyala kayo ni Manong nia, Manang. Ay, ukis ti sabam! Apay ngarud naglaba ka ti ul-ules na. Siguro, nakaisbo ni Manong. Ukis ti sabam, ti la bangbanggitem. Tulungannak ata aglaba ditoyen, ta malpas tan. Kitam ni. Ang sagpay, Manang. Nakaisbo ni Manong? Lama, gumasuna. Kita Manong, aminan na ano made. Naggalas ay angot na, Manang. Ulitin tatin Manang. Balinatan, sunan to mo lang gamit. So, a Manang. Ukis ti saba da, nakaadu pagtungtungan da, diay pinangyala. Laki dagitoy nga tao naya. Marites nga talaga. Pati pinangyala, ay istoryaen da pay. Natural lang met ti agasawa, di mangyala da. Alangan nga madida mangyala, alam miserable. Talang na nga talaga. Duduwa mo, bukol ko. Ang may pagkatang, eh. Ulo.